Byenveni lo United Seychelles TV. Ozordi, nou annan en gran loner pour akeyir en zenn fiy ki ti tap nou for dan nou leker le 14 Septanm, ler i ti sant sa sanson an loner nou Prezidan e osi nou kandida pour next eleksyon prezidansyel. Bonzour Stephanie. Bonzour. Konman sa va? Byen, mersi. Osi son papa. Bonzour, msye. So, Stephanie, mersi pour rezwenn nou dan nou stidyo ozordi. E i en gran loner pour mwan zwenn ou avek ou papa pour nou koz en pti git lo sa sanson, me osi lo ou lavi an zeneral. E sa i vreman, mon panse, enportan pour nou bann dimoun konn ou en pti git, akoz ou'n tous bokou sa bann dimoun ki ti la dan piblik sa zour. So, mon annan de trwa pti kestyon pour poz ou. Toudabor, eski ou kapab entrodwir ou lekor avek sa bann dimoun ki ti war ou sa zour, me osi lezot dimoun la deor? Bonzour, mon apel Stephanie Jean. Mon reste Anse Aux Pins and mon annan 18 an. Now mon pe study an IHSS pour vin en nutritionist. Byento. E ou kontan ou letid? Yes, yes. Ki lannen ou ladan? Premye lannen. Premye lannen? So, ou fini ou segonder, apre direkteman ou al ladan? Kind of. Ti ou premye swa? Non. Non? Well, avan mon vin dan diploma pour vin nutritionist, mon ti pe fer Access Program avan. Basically, ti pe fer bann legzanmen pour mon kalifye pour mwan dan en kour diploma. Ok. Selman ou kontan, wi, sa ki ou pe fer mentenan? Dakor. Mentenan nou pou koz en pe lo ou karyer konman en artis, konman en santez. Ou annan en zoli lavwa, ou fer bon kontak avek piblik. Mwan, mon ti dan piblik sa zour, ler ou ti sant sa sanson, e mon ti annan frison ler ou ti fer sa refren. It was really konmsi en keksoz, mon kapab dir, emosyonnel. E mon ti a kontan konnen kan ou ti konmans enterese dan lanmizik. I'm not sure, but selman mon ti ganny swazir pour sante ler mon ti dan P4. Mon premye sante ti dan P4 ler mon ti fer premye kominyon. Ti ganny swazir pour sante dan legliz. Apre sa, art teacher kot lekol mon fer, Miss Anissa Awa, ti envit mwan pour mon vin dan lakoral. And mon al dan lakoral, mon sante preski partou, mon ganny envite bann levennman, par egzanp Creole Star, Christmas show, mon ale, mon sante. Mon reste dan lakoral ziska S5. Well, mon ti sipoze kite depi dan S3, akoz S4, S5 mon study ti pou pli dir. Well, mon pa ti kite. Mon ti kontinyen, mon ti kontan. Mon pa ti anvi kite. And mon kontinyen ladan. And, bon, la mon pe sante ek mon kouzen, mon pe sante Savoy, ek Filia, and mwan menm mon sante dan benn ek mon papa. A, so ou papa i annan en benn. Yeah. Savedir ou, msye, ou zwe lanmizik osi. A, ok. Ki kalite lanmizik ou zwe? Zwe keyboard avan, epi la mon pe zwe tanbour. Ok. E ou benn i al zwe dan maryaz e tou sa, oubyen? Nenport ki levennman. A, ok. Ah, that's good. E Stephanie, ou santez prensipal oubyen i annan en lot osi? Wi, santez prensipal. Santez prensipal. Apre, i annan en lot ki pe ede avek backing vocal. Ok. E Stephanie, dir mwan, lekel ki'n ed ou dan devlopman ou lavwa? Eski i en keksoz, ou lavwa in vin natirel oubyen i annan dimoun train ou? Well, lavwa pa ti osi bon parey la dimoun pe tande. Ti ankor annan en pe defo. Parey mon dir, Miss Anissa in ed mwan en ta, kote lavwa. E menm ganny led avek de trwa son bann zanmi ki'n pous mwan pli devan pour dir mon sante. E menm mon ti pe ganny difikilte parey si pe fer backing, en dimoun pe sante, mon koup pour mwan, mon antre dan son lavwa, konmsi ti vin en gasi totalman. But avek plis training, in ed mwan en ta parey pour ekout byen lanmizik, pour ekoute ki bor pour antre, ki bor konmsi pour fer en dimoun. Ok. E msye, dir mwan, dekrir nou en pti git Stephanie ler i ti pti. Eski petet li i rapel ler i ti sant dan son premye kominyon, se sa? Me petet ou, ou rapel avan, akoz normalman marmay ki kontan sante depi pti pti zot kontan sante. So, eski i ti touzour kontan sante ler i ti pti? Pa tro. Konmans devlop parey, avan letan i pe dir, akoz letan ou gete ti en pe timid, konmsi ou pa ti a dir si pou annan ozordi ti pou ariv koumsa, konmsi mon pa'n zanmen tann li sante konmsi depi pti pti. Oke. Non, savedir... Selman mon rapel ti ankor ti baba, mon pa konnen si kekfwa sa nepli. Ti annan en sanson ki mwan mon ti fer, mon ti rikorde, apre SBC ti filme en clips. Prezan li, i ti ek mwan dan sa clips ankor pti pti. Savedir ou, malgre ki li pa ti pe vreman devlope dan sa, dan sante, ou touzour zwe lanmizik otour li. Yeah. In ganny berse dan sa, mon kapab dir, sa bann aktivite depi ptipti. Oke, e ler ou ti war ou dadi pe zwe lanmizik, petet ou ti al dan bann fonksyon ki ti pe zwe ladan, eski zanmen ou'n reve sant obor li, li avek son tanbour oubyen keyboard ou dir mwan ti pe zwe avan? Wi. Zanmen ou'n reve sant obor dadi, li pe zwe epi ou sante? Ler, parey avan ler mon ti pti konmsi, ler ou war li pe zwe, dadi les mwan sant en sanson, les mwan sant en sanson, konmsi i vin koman. Eski ou aprann en pe, petet ler i pe zwe son keyboard, ou aprann? Mon pa kapab zwe lenstriman. Ou zwe lanmizik lekol lanmizik oubyen? Non, non, zorey. Ek zorey. Oke. Oh, good. Savedir mentnan, mon krwar i bezwen vreman en keksoz enkrwayab war zot de. Enn pe sante, lot pe zwe lanmizik, papa, piti. Mwan mon ti a kontan war sa. Petet zot bezwen mazin fer en duo le de. Koz nou en pe, Msye, lo lanfans Stephanie, lo, eski ti en zanfan ki kontan zwe, eski ti en zanfan ki plito dan son study, ou plito en pe pli zwayez epi plito, parey ou dir i ti timid, me selman pa anpes i annan bokou zanmi. So, mannyer, zis eksplik nou en pti git son lanfans. Selman i pa ti tro annan zanmi, akoz kot nou ti reste, konmsi ti napa tro gran, gran frekantasyon. Ti annan zis bann fanmir menm, konmsi. E apre, an grandisan, otomatikman, letan i pe grandi, ou bezwen annan zanmi. E i ale koumsa. E ou annan frer ek ser? Wi. Konbyen? Mon annan de frer, de pti frer. De pti frer? Ou napa ser, savedir? Trwa ser. Trwa. Savedir ou annan bokou siblings, that's good. Bon, zot konman ser, se bon. A, oke. Wi. Parey nou dir, sœur de cœur. Yeah. E savedir ou gentan anmwel avek zot? Wi, se oke. Yeah. So, eski dan sa trwa ser, nou pa pou koz bann frer, akoz sa trwa ser, ou annan ou best friend ladan, oubyen ou best friend i apard sa trwa ser? Best friend ladan. Ou annan best friend ladan? Li dir tou keksoz, ou konn zot, sa bann manmay osi, savedir sa i ou lantouraz, mon kapab dir. E zot osi, zot zwe lanmizik, zot sante, oubyen? E mon best friend i sante. I lekol ek mwan, travay dan HSS. Oke, oke. E dir mwan, dan lanmizik an zeneral, ki kalite lanmizik ki ou prefere? Ou pa konn en artis ki petet ou look up to? Lanmizik, mon kontan bann soulful. Parey bann lanmizik slow. Mon pa kontan dan tapaz. Bann lanmizik tapaz, pa tro. Eski ou annan en artis? Sia avek Rihanna. Oke. Ou kontan Sia avek Rihanna alor? Eski defwa ou mazin, ou sant zot sanson? Wi, mon kontan. Ler ou al sa. Premye ki mon aprann. Ler ou al, par egzanp, ler ou al sante avek ou kouzen Savoy, ler ou al sante laba, ki kalite sanson ou sante? Bann parey Rihanna, Sia, bann sanson, mon a kapab dir, bann modern ki fek sorti. Bann sanson, oke. Selman ou pa sante sanson Kreol oubyen? Kreol pa tro, detrwa. Detrwa. Detrwa ki, ki kalite, par egzanp? Ki mon kontan. Parey detrwa pour Tania, Oke. pour Sandra, etou. Ya, eski ou ti a kontan en karyer parey Sandra ek Tania? Mon ti a kontan depi pti. At least kanmenm release en sanson. Eski ou ekrir ou sanson? Well, mon pa ankor konmanse, selman pour le moman, i annan enn fini rekorde, selman mon pa pe mazin pour release, pa konbyen la, defwa. Oke. E Daddy, ou ekrir sanson? Wi? Yeah. Ou pa pou ekrir en sanson pour li? Non, in fact, annan kantite sanson, me selman finansman pour ka release ki vin en problenm. Bon, pe letan sanson la. Oke. Si pour ka release, i kout tro bokou. Kout tro bokou. Oke. Savedir, ou ekrir ou. Yeah. E i annan sanson ki kapab... In fact, la, mon ti kontan pran tou pour mwan donn li pour li sante. Oh, savedir i annan en CD ki'n deza pare. Yeah, of course. Seriously? Yeah. Ah wa, savedir ou kapab konmans travay, petet en dimoun i ava tann ou la, avek sa zoli lavwa ki ou annan, e sa personalite ki ou annan, petet en dimoun i ava voudre ed zot pour ou kapab akonpli ou rev, release en CD. E poukwa pa? Nou fer en lapel. You never know. E dir mwan, konmsi ou'n koz Rihanna avek Sia avek mwan. Eski si nou dir bann zenn fiy ou laz, mwan mon annan de teenagers, zenn fiy osi. So, zot tou le, mon de zanfan, zot annan zot role model. Savedir, en dimoun en pe seleb ki zot kontan. Lekel pour ou? Eski i ant Sia avek Rihanna oubyen i annan en lot? I ant sa de, we, mon pli kontan Sia. Sia, ou kontan son bann sanson, son personalite? Akoz Sia, se pa en dimoun ki nou konnen, non? Well, mon pa konnen. Selman konmsi, like, mon kontan mannyer i sante, malgre konmsi i annan detrwa bann sanson parol ki i dir ladan. Konmsi mon konpran, ou a dir mon konpran ki i pas ladan. Apre mannyer i sante, no matter konmsi kanmenm i pe sant live, si son lavwa i break down, parey zot dir, bann ti reyreye ladan, i pa fatige, konmsi i kontinyen. Oke. Nou pou koz en pe ou karyer, ou o debi ou karyer, sa se konmansman, ou annan 18 an, fek ganny 18 an sa lannen, konmsi sa pti moman dan ou karyer ki ou ladan la, ki moman ki pli for pour ou, ki ou kapab dir, konmsi ou'n ariv en moman ki ou vreman erez dan ou karyer? Well, a dir, ler mon ti sante la deryer. Well, konmsi ler mon ti vin devan pour sante, ti annan en ta dimoun. Konmans, ler ti konmanse lo pli boner, Msye Darren ti pe demande ki zot le nou sante. Prezan ti annan dimoun pe sante anba, like, zot pa'n konnen lekel ki sant sa sanson, se pour ki zot pe sante. Mon annan en rev, mon selman gete mon riye mon. Prezan apre, lo ler, nan anonsman mon vin sante, i annan en madanm depi boner i ti anvi sa sanson i zwe. Prezan i get mwan, i dir, "Mon kontan, mon ser, mon kontan." Prezan konmsi mon feel happy, konmsi, like, pa premye fwa i dir mwan, i dir, like, i kontan mon la, paski mon, like, pour sant devan sa gro group dimoun. Ti premye fwa? Pa premye fwa, se sa gro group dimoun. Wi, konmsi devan en lafoul konmsa, ti premye fwa? Sa gro group. Wi, oke. Be, mon kapab dir, mwan sirtou mon ti dan sa lafoul sa zour. E i vre ki mon ti konn sa sanson, akoz deki ou'n release sa sanson, tou dimoun mon krwar in gannyen lo son WhatsApp. E mon kapab dir ki mon ti ganny frison ler ou ti pe sante. E ler ou tann li lo WhatsApp, en zoli sanson, en zoli lavwa, fini. Me ler ou war sa dimoun vin sante, sa zenn fiy anmenn otan lemosyon dan sa sanson, e otan senserite, mon kapab dir konmsi it was sa pli zoli moman dan sa levennman, antouka kote lanmizik. E bravo pour sa. So, ou annan lezot sanson pour ou menm ki ou'n sante, oubyen sa se premye sanson pour ou menm ki ou'n sante? Mon annan enn ki ti ganny ekri par Raymond Clarisse. I ti demann pour mwan sante dan en levennman Art Festival. Mon ti dan S5, wi, ziska la, i ankor la menm. Wi, apel sa sanson Promnad. Promnad? I lo en CD oubyen? Non. Non? I la menm li, pe mazin release li, pe mazin li la. Ah, ou pa ankor release li? Ok. Savedir, mon kapab dir I Believe in Danny i ou pli gran sikse pour lemoman. Ok. Ler ou ti devan sa 5000 dimoun, mon konnen pour dir ou ti en pe enpresyonnen, e ou ti rankontre Prezidan Faure, e i ti demann ou pour resant sa sanson, e i ti dans avek ou. Konmsi ki ou ti resanti tou sa? Mon pa ti pe ekspekte mon pou sant li ankor pour en dezyenm fwa. Kriy mwan devan, i dir, "Stephanie, mon demann ou pour revin sant sa sanson." I'm like, "Oh, ok." Prezan tou dimoun pe dir mwan, like, "Ale, al sante." And ler mon'n al devan konmsi, like, mon'n resante, mon pa ti pe ekspekte i pou tenir mwan pour dans ek mwan, akoz premye kou ler mon'n get mannyer bann sekirite ti pe fer konmsi, like, pe be protective. Mon krwar i'n vreman kontan sa sanson. Bon, anyway, nou tou nou konnen, mon krwar ozordi, ki Prezidan i kontan danse. Sa i en keksoz ki menm mwan, ler mon'n reget bann videos sa levennman, mon pa ti war li antre mwan, akoz mon ti dan lafoul, mon ti pe welele. E ler mon war li antre, i antre, i mars en pti git, apre i konmans danse, i remars ankor en pti. War Prezidan, war tou sa bann levennman politik ki pe arive. Dir mwan, ou personnelman, ki Prezidan Faure i reprezante pour ou? Ler mon get li, mon war li, i en dimoun ase cool, mon kapab dir, i ase ok, i fun, wi. En dimoun ki fun, konmsi, like, mon pa war li konmsi i anba en ta presyon, konmsi mon war i kapab kit son lekor stab, mon kapab dir, konmsi. And i lo tou loportinite ki i gannyen, konmsi, like, i pare pour li fer nenport kwa. And pour mwan personnelman, mon kapab dir i en gran dimoun dan mon lavi, konmsi, like, baze lo parti personnelman, konmsi, like, pa kapab dir zot in fer ta keksoz, but konmsi, like, zot in la pour mwan, bann fanmir, in ede. Kot zot pa'n kapab, zot in dir fransman zot pa'n kapab, selman zot in ede dan detrwa ka. E mon dir zot mersi pour sa. Mon panse i normal, sa sete sa ki Msye France Albert René ti'n anmennen. So nou pe still fer nou mye, mon panse, pour kontinyen anmenn li. So, i byen nou war pour dir en zenn ozordi i kapab rekonnet sa, akoz de nos jours, i touzour pli difisil satisfer dimoun, i normal, akoz lemonn ki nou pe viv ladan. So, ki annan en zenn fiy ki rekonnet sa, ki war sa, i vreman enportan. So, mon kapab dir sa en gran matirite. Me dan lavi, dan sa 18 an ki ou lo sa later, ki moman pli for ki'n arive dan ou lavi? Ki levennman ki ou kapab dir ou pa pou zanmen bliye? Well, fransman, ki mon pa kapab bliye kanmenm la deryer. Akoz tou dimoun ki war mwan i koz lo sa menm. Mon kontinyelman mazin sa levennman akoz tou dimoun i pe rapel ou konmsi. Mon kapab dir, mwan mon'n temwanny sa, ki, bon, tou dimoun in kontan sa sanson. Tou dimoun in apresye pozitivite dan sa sanson. In tonm dan en bon lokazyon ki ler mon'n vin sante, dimoun, i annan menm dimoun in dir mwan zot in gele. In zwenn mwan dan semen, in dir mwan, "Mon tir en portre ek ou pour mwan montre mon manman." Konmsi. I vre ki ler nou'n war sa zenn fiy vin sant sa devan, en pti pe timid o debi, nou tou nou'n resanti sa, mon krwar sa ki dimoun in kontan akoz ou ti humble. So, ler ou'n vin devan, met tou lanmen lo ou vant koumsa, ou pe get tou sa dimoun. Mon pa pou bliye sa bann zimaz, e ler ou'n konmans sante, bokou dimoun ti annan lemosyon. Ti annan dimoun deryer mwan, mon ti pe dir, "Wow, man, sa piti i sante!" Pour lavenir, byensir, ou annan ou lekol ki ou bezwen fini. Me osi ou le fer en karyer dan sante, en tant que chanteuse. E mon asire ou pou reisi en kantite ladan. Me eski, konmsi, ki mannyer ou pe planifye sa en pe? Eski ou annan en plan deza pour ou konnen? Akoz ou bezwen balanse. Ou annan lekol, 3 an ou lekol, non? E ou annan lekol, sa pou pran kanmenm pa mal ou letan. So, eski ou'n deza konmans planifye sa? Well, mwan, mon rev i sante. Mwan, whether i konmsi popiler or non popiler, konmsi, like, as long ki mon pe sante, i ok. Savedir, ou ganny soutyen ou manman ek ou papa pour sa, ou bann frer, ou bann ser, san problenm. Zot Wi, zot ok, menm mon de pti frer kontan sante zot osi. Sa i vedir byento nou pou ganny en band. Daddy avek son kat zanfan, trwa zanfan, de pti frer, trwa zanfan pe sante. So, mon dernyen kestyon pour ou Stephanie, me osi pour Daddy, se eski zot ti annan en konsey ki zot ti kapab donn bann zenn ozordi ki ti a kontan fer en karyer dan lanmizik? Si ou pe fer li pour lwazir, go for it. Si ou pe fer li pour en biznes, rod en lot louvraz. Si vreman ou kontan sante, wi. Sa kapab dir pour loportinite dan bann konpetisyon, aktivite. Like, sa rekonpans ki pou vin apre kekfwa ki pou dir ou si vreman i en keksoz ki ou kontan swa ou pa kontan. Parey mwan mon'n aprann, mwan mon konnen mon vreman kontan sante. En zour ler mon ti tonm malad, mon lavwa ti'n al net pour en semenn. Mon ti dan lakour, mon ti esey sante dan lasanble, apre mon kontan, well, mon kontan fer sa dan lasanble, kontan sante. Menm Daddy ek Manmi dir mwan, "E ou a piti, ase fer tapaz, pa ti ganny tann ou sante." And ti fer mal pour mwan ler sa zour, konmsi sa semenn mon pa ti kapab sante. And ler mon ti asize dan lasanm, mon ti gele. Mon bann zanmi ti dir mwan, "Ou lavwa pou tournen, pran kouraz, pran kouraz." Apre i ti vin back, partou kot mon asize mon kontan sante. And vi ki i en keksoz mon kontan fer, mon pe plan konmsi pour mon follow li. Hopefully dan lefitir, konmsi mon a ganny rekonnet plis, mon krwar. And bann zenn, zot fer li zot si zot krwar dan zot lekor. And anytime zot krwar zot bezwen led, swa pour fer desizyon lo sante, kapab apros mwan. Sa menm mon a fer zot ganny bann led, swa menm ek mon papa, swa ek bann miss ki mon konnen ki kapab ede lo sante. Mersi bokou. Pour sa mon dir ou mersi de lapar bann zenn, byensir pa pour mwan. Mwan, mon pa konn sante. So sa pa pou arive. Selman mon kapab dir pour dir, Daddy, ou'n raise vreman en zenn fiy byen entelizan, byen mature e byen zanti. Taler ler i ti fek arive, nou ti dir parey Ashanti. Wi, parey Ashanti. Petet i ava fer karyer parey Ashanti, you never know. Antouka mon asire ou annan tou pour ou. E mon vreman kontan, as en manman de zenn fiy, mon vreman kontan ler mon war bann zenn fiy i annan sa lanvi. E mon asire avek bokou perseverans ou pou arive. E byensir soutyen ou papa. Mersi bokou. Eski i annan en dernyen keksoz ki zot ti a kontan dir? Petet osi lo sa ki mon'n dir, petet fer en lapel pour dimoun ed ou, ou kapab. Well, parey mon papa in dir, nou annan en ta sanson, nou zis bezwen release li. And anybody konmsi ki anvi follow son dream, just go for it. Zot fer li a zot. Ok, mersi bokou. Mersi.